Budget 60.000 ke Toko Bintang, kira-kira bisa beli apa ya, guys? Hai warga, hari ini to beta mau ke Toko Bintang, guys. Dan ini perdana beta ke Toko Bintang. Dan kali ini beta pigi deng beta pung teman Nanat, guys. Sebenarnya to, guys, dari awal buka tuh beta tuh penasaran, tapi selalu seng ada waktu. Biasa to, guys, ibu-ibu sibuk. Tapi hari ini kebetulan ka kota, ya sudah. Sesuai kebutuhan, beta langsung ke tempat tripod, guys. Beta cuma liat-liat saja sebenarnya, guys, karena beta punya budget ini kayaknya seng cukup par beli karena beta pikir mahal. Tapi ternyata to, guys, ini tripod cuma harga 25.000 dan 35.000. Ya Allah, kok bisa semurah itu, guys? Akhirnya to, guys, beta ambil harga yang paling murah, tau jua, 25.000. Biar beta to makin semangat par biking konten. Walaupun gaji balong muncul-muncul tuh, tapi beta tetap semangat saja. Oke guys, lanjut beta ke lantai 3 di bagian casing. Pas beta naik ka lantai 3 tuh, beta shock, shock, shock. Kok bisa casing sebanyak ini, guys? Ini HP apa-apa saja, lengkap sekali. Dan di sini tuh beta agak bingung, beta cari beta pung tipe HP. Padahal kalau dilihat-lihat seng bingung, guys, karena di atas tuh akang pung tulisan ada sesuai akang pung tipe HP, jadi mudah par katong cari. Dan kamong tau ini apa? Beta lagi bajalan cari beta pung tipe HP, guys. Dan akhirnya beta dapa beta pung tipe HP, guys. Mulai beta cari, dan ini beta dapat pilihan pertama. Karena beta seorang wanita, jadi beta suka warna pink. Ini ada beberapa pilihan, beta pilih dolo, ini kira-kira jatuh ke mana, karena beta mau ambil satu saja, guys, jangan banyak-banyak, soalnya beta tarada uang. Ini jua kasihan deng uang saki-saki. Pokoknya ini beta pilih saja nih, sampe sini beta bingung pilih yang mana e, karena ini paling bagus-bagus, baru paling murah we. Ini yang beta ambil nih, start harga dari 18.000 sampe 28.000. Akhirnya pilih par pilih, akhirnya beta memutuskan beli dua barang ini, guys. Tripod dan casing HP. Dan sampe di bawah, ternyata paling antre paling banyak, guys. Tapi tenang, biar antre panjang bagitu tuh, tapi paling capat. Memang akang pung kasir tuh sat set set, pake lama, memang mantap batul. Baru tuh di bagian servis HP, akang panggil nomor antrian tuh kaya nomor antrian di rumah sakit, beta kaget, guys. Oke guys, beta pung perjalanan hari ini akang habis 53.000 dapat dua, guys.